Welcome to another new video. Joey Rosefa mato Christmas doni decoration so tare. Ma kema. So hane bire. Dasu ko la jika ne ka. Kai su la di su ro. Kai ma. Kai lo mo ma. Kai lo mo ma. Ma ma je. Acha. Light ti tulo mo na ko? Ha? Light ti tulo mo ka? Es ngau le de ko ita ba. Ai, ngau bile ma hai ma. Ngau bile. Hello, daro. Christmas tree thuni bire. Jaba ne di vera. Dake de. Ane. Cheese. Cheese. Christmas tree. Shu hia bai ke lai thu mo ngau shona ma na ngau le na. Hello, ali thu wedding. Church ki talo bu. Decoration so big. Ita we. Church ki khula zo. Ha ke na. Christmas tree ali hane mai ba phare. Hapa ni hai ribbon cutting so re das la ni wa. Hai curtain bind so lai na. Acha. Ngau le. Hai ti donors mobile list. List show jura, amon ra pu ju ju ta lo ra. Ita bo. May God bless them all. Natural pupa to. Red color, wow. Green color, wow. White color, wow, wow, wow. Bai discussion biu ka? Sports wai discussion bra. Christmas wai biu kom mo bo. Ito, sports wai, ito, sports wai biu. Acha. Ka, ni kona dachi fa ta ka? Pom ko te no la ya. Ni wei rai to zo hai, sibana ra tla wa. Te ngau bi lai to wa. Usa chela sa sa ba la ko. Rama ha ko la la ne. Kata ngau che ka la che. Again. Ya, tak tak ngau na le. Kalau ke ke pala ra. Sama thauma. Jam na le ke. Gorilla. Tato dia. Sama thauma, boss na. No. Gorilla. Gorilla ngiu sa di na. Kalo light bulb tulo da le de. Hatong ni. Captain. Ito ai pu ba halai pa hadaro. Oh, point thousand. Di ko re. Mah khe mah shen jora te ka. Ghur chini. Rakalo. Ghur chini to lama ghur chini. Ha ghur chini to ghur chini. To lama ra. Ghur chini. Skin color nga. Ngoi ben su de. Oh, tolo, siba. Tolo. Zun dai siba. Lo su zun ni siba lo. Siba du da. Siba da ngo lo ga ba da ngo. Zun ni so. Liter, bo ni liter hai, liter hai. November Christmas vibes pui rama. Pui jogara, ngau jogara. Hao, hao so tik do tik ni ngau em lai pain. Hai di ma. Ngau wei ri ta wei decoration ta pa le. Tena nago hai to mai ba pha lai mo te. Hai, kita ve selfie tau po lai ta na ta mai kei pa wa la na khai zo. Subscribe su po. Oh. Le tau ti zo ha kini. Theu khai ti na. Oh, ta pu ko pu ta, cha ve ta. Cha ve ke pu ka pu ta. Ata na khai da bar la ta zo kai vam wala re. Vaso da ni mai vaso ju vaso li bi de na. Tau wala bu. Cha le. Yau de. Tau tau lo, ko dai bu lo. Dai lo mo mai ta da. Christmas father mane Christmas monkey. Santa Claus jawe ver khai lo ra ne monkey lin se ver. Ngara. Thank you. Camera se camera jule da ne ma. Ching mo ta de ju me da photo. So here home. Hello. Channel to my welcome. You know where I'm not. So this is what it looks like in the night.